अरे भाई रे, 7 बज गया, आज तो घणो मोड़ो वे गयो। हैं? कणे काम निवड़ी है? बींदणी उठी कि नी उठी हाल तो? बींदणी, ए बींदणी, बींदणी, अरे बारे आव तो। अरे हाँ मम्मी जी, बोलो, कोई वियो? क्यों हाका करो अतरो, कोई घर में हाँप आई गयो कोई? अरे बींदणी, हाँप कान आया है ने, तूं ठा पड़े कि नी पड़े, कतरा बजिया है? तू अतरी मोड़ी उठे। घणो मोड़ो वे गयो, मैं झट मिंदर जाई ने आऊ रही हूँ, तू झटाझट रोटी बणाई दीजे। हाँ मम्मी जी, मैं रोटी स बणाऊ रही हूँ। बींदणी, रसोई में सब्जी मैं बणाई दी हूँ ने तू रोटी बणाई दीजे। देख, थारा होरा जी रे टिप्पण भरणा है। हाँ, हाँ, बणाई दूँ सासू जी, थे मिंदर जाई ने आओ। अमे मैं झटाझट रोटी बणाई दूँ। ये सासू जी आया नी, हाका करी कि रोटी नी बणाई, तो मैं झट रोटी बणाई दूँ। भाई, कणो फोन आई गयो रे आगो? अरे कुण, मम्मी? हाँ मम्मी, बोल। अरे कोई कोई करूँ, मैं तो देखूँ, मैं यूं हमजू रही हूँ, मारी तो जिंदगी रोटी करा करा में निकल जाई। रोटी करूँ ने ओ काम करूँ ने ओ काम करूँ, हेंग दिन मारे तो काम ही चालू रेवे। मम्मी, तू केड़ी जगह मने पणाई दी? मारे तो काम ही बंद पूरो नी वेवे। कणी टाइम, अणी टाइम मारा सासू जी हेंग दिन करे, बींदणी ए बींदणी, बींदणी ए बींदणी। देख, अभी हेलो पाड़े रिया, मैं पछे बाद में बात करूँ। बींदणी, मैं केवती कि मैं झाड़ू तो है घर मांती काढ़ दियो हूँ, तू यूं कर लाला, पोछो फेर दे। हाँ मम्मी जी, फेरूँ। अरे हाल तो रोटी मारी पूरी नी हुई ने मैं रोटी कर ने बारे नी आई, वणा पहला आओ जी तो के पोछो फेर। अमे मैं कोई कोई काम करूँ? मैं तो तंग आई गई अण घर आगे, मैं कोई कर सकूँ मैं? बींदणी, ए बींदणी, अठे आओ तो। कोई है मम्मी जी, बोलो। अरे बींदणी बेटा, मैं यूं केवती कि मैं कपड़ा धोई दिया हूँ, तू थोड़ी डागले जाई ने हुकाई ने आई जा। देखो, ए को सासू जी है कि कोई है? मैं एक काम पूरो नी करूँ उणा पहला दूसरो काम भळावे, दूसरो पूरो नी करूँ उणा पहला फेर भळावे रिया। अमे ऊपर जाई ने डागला माथे एणा तावड़ा में कपड़ा हुकाई ने आवणो पड़ी। हेलो, कुण, दीदी? कोई कोई करूँ, मैं तो हेंग दिन, तू के बाकी मैं काम आगे ऊबी नी रहूँ। अतरो कोई काम वे? सासू जी ओ भळावे न ओ भळावे न, एक तार ओ कर दीजे, ओ कर दीजे, ओ कर दीजे। मने तो कोई खिलौना हमज राख्यो। अतरो मऊ नी वे। तू कहे के मैं यूं कर दूँ? हाँ, मारे नो आइडिया है, मैं खुद ही ओ होच दियो। अमे ओ नी वे। अमे सासू जी ने कहणो ज पड़ी, मैं हमार सासू जी ने बात करूँ। अमे भाई रे, न अमे धके सर्दियों आई गई है, जको सर्दियों रा लाडू बणावणा पड़ी थोड़ा। मैं क्या करूँ, बैठे बैठे हेमोन लिख दूँ, जको थोड़ा लाडू बणाई दागा। लाडू बणावो के तो थोड़ा गोडा हुला हाल लियागा। काम ही नी वे अमे तो अतरो। बींदणी, ए बींदणी, बींदणी, बारे आई जा तो बेटा। अरे, अण मम्मी जी रो तो कोई न कोई इलाज करणो पड़ी। मने तो तळे न खाई गया। यूं ही सेट नी वे। देखो, कोई न कोई करणो ज पड़ी। मैं तो मारी बेन कियो के जीस करूँ। हाँ, कोई मम्मी जी, बोलो। अरे बेटा, अतरी कोई आखती वे? मैं तो थने यूं केती कि धके सर्दियों आई गई है, सर्दियों रा लाडू बणावणा है, न मैं बैठी देख हेमोन लिखियो मांय। अमे थारे कोई भी चीजे और जको कोई कोई नोखणा है और कोई थारे चीजे तो वे ही मंगाई दे, भेळा भेळा तू लिख दीजे। हमार थारा होरा जी ने केवूँ जको बाजार जाई ने लेन आई जाई। काले बढ़िया होमवार है, जको लाडू परा बणावो। कोई है सासू जी, हेंग दिन कोई आगे करो यूं? मैं थाने के दियो, अमे मारे कोई लाडू वाडू नी खावणा। थारे खावणा है तो थे मंगाई दो। मऊ नी वे यूं भेजा मारी। कोई वियो ए बींदणी, तू अतरी क्यों रियो बळे? मैं थने एड़ो कोई के दियो? मैं तो यूं ज कियो, कोई हेमोन लिखणो वे तो लिख दे ने मंगाई दे। देखो भेळो भेळो लाई दी। देखो सासू जी, मैं तो केवूं रही हूँ, मने नी जमे, मने तो नेरो वेणो है बस। मैं मारे एकली अलग रहूँ, मैं तो मारे थोरे आगे रे रे ने मैं तो घुटन वेगी मने पूरी। कोई कियो बींदणी? थने नेरो वेणो? क्यों बींदणी? थने एड़ी कोई कमी राखी जको थने नेरो वेणो है? नी सासू जी, मैं दूजो कोई नी हमजू, बस मने तो नेरो ज वेणो है। बींदणी देख, होच ले, थू होच ले, थने नेरो ज वेणो? हाँ सासू जी, मैं कह रही, थाने कतरी बार कहूँ, मने नेरो वेणो बस, मने थोरे भेळो नी रहणो अबे। अरे बींदणी देख, कोई गांव रा मनक हुणेला, वाह रा मनक हुणी, तो थू यूं कर, थने नेरो ज वेणो के, तो थू नेरी वे जा। देख, आपोरे इज घर में रेवणो, पहला खाणो थू बणाई दीजे, बाद में मैं बणाई दूं। थू हेंग देख, अठे इज हेमोन मंगाई दे, थारे कोई कोई चीजे जको मंगाई दे, बाकी रेवणो अणी घर में इज। देख, लोगों ने ठा पड़ेला, थारो एक भळे देवर कंवारो है, वणी तो ब्याव करनो नी। नी केवेला सासू एक बहू ने होई कोनी, जको अलग वेगी। जणो तू थारे बाद में अलग वे जाइजे। अबे तू अलग आपोरे घर में इज रेवणो, हुणियो? हेंग थारो काम तू करजे। मारो काम, थारो जे काम मैं अपने आप करूँ, उना कपड़ा अपने आप धोऊँ, रोटी अपने आप करूँ। तो थोड़ो थोड़ो दो जणा कर दीजो। वाह सा वाह, वो तो बहुत बढ़िया वेगो काम। सासू जी घणो अच्छो काम कर दियो, मने न्यारा कर दिया। हाँ, अबे मैं आराम ती जीवूँ। अबे मैं आज बहुत खुश हूँ। मने एड़ो लागी रियो है कि कोई पंछी हतो नी, पिंजरा में पैक हतो, जने आजाद कर दियो। अबे मैं मन चाहे लाऊं, मन चाहे खाऊं, मन चाहे पेरूं, मन चाहे जठे जाऊं, मने कोई रोक टोक करण वाला नी है। एक तो सासू जी कह दियो अणी इज घर में रेणो, तो कोई कोनी, आपोरे 5-10 हजार किरायो बचियो, अठे रह जाओ आपोरे कोई। बस अबे मैं कोई करूँ, झटाझट थोड़ो हेमोन लिख लिखा ने हेमोन मंगाई दूँ। शाम रो खाणो बणावणो है, मैं खुद ही बणाऊँ। हेलो, मैं यूं कहती कि मैं हेमोन री लिस्ट मेली हूँ, जको तो हेमोन घरे पहुंचाई दीजो। हमे झट जाऊँ रसोई में, हेमोन आई गयो है, झट रोटी बणाई दूँ। ए लो, हमे रोटी तो मैं बणाई दूँ। हमे मैं कोई करूँ, मने तो हाक तो बणावणो ही नी आवे। ए लो, भिंडी बणाई जको ई या तो बळगी हेंग, हमे कोई करूँ? आगे रोटी बणाई दूँ। हाल तो अतरा बर्तन धोणा पड़िया ने, झाड़ू काढ़णो ने, पोछो फेरणो ने, कपड़ा ही धोणा ने, पाछा हुकावणा ही है, ने वणारे उस्तरी करनी ने, रखणा ने। हेलो, हाँ। बुसट धोवणो, उस्तरी करनो? अरे, मारे तो कोम ही नी निवड़ियो अजे तो। करे करे दुखी हूँ, सुबह री हाल रोटी नी खाधी हूँ। हाँ, हाँ, कर दूँ। अरे भाई रे, ने नेरा वेवो तो घणो काम वध गयो है। मने तो हेंग एकली ने इज करनो पड़े। झाड़ू काढ़णो ने, पोछो फेरणो ने, रोटी करनी ने, हाक करनो ने, कपड़ा धोवणा अजे तो ने, मारे तो 1 बज गया ने, मैं तो रोटी नी खाधी अजे सुबह री। हमे कोई करूँ? बींदणी, अणी टिफिन में देख रोटी पड़ी है, अने मैं हाक बणायो हूँ। जो तू थारे रोटी खाई लीजे पहला, पछे दूजो काम करजे। सुबह री एक तार काम करे री, रोटी तो खाधी कोनी। अरे सासू जी, थे रोटी हाक कर दिया? थे कणे रोटी हाक कीधा? बींदणी, मैं तो कणे सुबह 6 बजे उठी, रोटी कीधा ने हाक कीधा ने हिनोन कर दिया ने गाबा धोई दिया ने हेंग काम कर दिया, मैं तो कणे री बैठी सूं ने कोई करूं मैं, काम कोई करूं? मारे तो काम ही कोनी आज अतरो। सासू जी, मने माफ कर दो, मने नेरो नी वेणो, मने तो भेळो इज रहणो। मैं तो सुबह री काम कर कर ने थाक गई हूँ। मने तो थे बतावो के जको मैं काम कर दूं। वाह बींदणी, वो तो काम बढ़िया कीधो। कोई के दोई सास बहू हिल मिल ने करो नी, तो जल्दी काम निवड़ जाए। थे कोई मारी जेड़ी गलती करजो मती। देखो सासू जी भेळा वे नी तो कतरो ही काम रो हियारो लागे नी। एकला करे करे ने काया वी जाओ हेंग दिन। देखो मैं तो मारे हमे नेरी नी वूं, मैं तो भेळी इज रहूं। अबे थे चैनल ने लाइक कर दीजो, सब्सक्राइब कर दीजो।